wasallam, su tudtulan a nakapun kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam na ped bun intu ba sekanin a wahi a ganat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ugaid na ya nin bu kambidayan na su kinapanudtul nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a tudtulan sia sa kanu Qur'an na matlu, pembatian. Ya nin mana na pembatian sia sa kanu kapedsambayang, na su tudtulan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wahi bun a ganat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ugaid na di kabatia, di kabaluy a pembatian sia sa kanu kadsambayang. Ugaid a wahi, ganat intu sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tu su kinadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun." O ya Muhammad, pamanudtul ka sa kanilan, sa kanu mga tagapeda nengka su mga tudtulan, "la'allahum yatafakkarun," ka andu silan kaadenan na mga pamikilan. Na ped sa kanu mga tudtulan a pinanudtul nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu mga tagapeda nin na su tudtulan kanu telu kataw a ebpun sa kanu Banu Israil. Tupu nu Banu Israil, a su entu ba a telu kataw na embalangan i kanilan a inenggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a palas. Su sakataw na abras, bugisen. Su sakataw na aqra', tagupaw, da buk nin. Ikatelu na a'ma, di makailay. Namba i pangagian tanu anan, batian tanu a tudtulan a nakaganat sa kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam. A inibaliu ni Imam Bukhari endu si Al-Imam Muslim, a napanudtul i Abi Hurairah, nakaganat sa kani Abi Hurairah a hadis. Na ya pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, pamanudtulan sia sa kanu mga tagapeda nin, sia sa kanu mga sahabat. "Inna thalathatan min Bani Israil, abrasa wa aqra'a wa a'ma, aradallahu an yabtaliyahum." Sabensabenal sa kanu telu kataw kanu tupu nu Banu Israil, tig u Nabi, na tu ba tagupaw, endu bugisen, endu di makailay, na nagkahanda nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa batalun nian. Bataluan, inenggan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala silan sa bataluan. "Faba'athallahu ilaihim malakan." Pinapaitan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su namba telu kataw ba anan sa malaikat a mimbuntal sa manusia. Paganayan a pibpawangan nin na si Bugisen. Ya pidtalu nu malaikat, "Ayyu shay'in ahabbu ilaik?" Ngin den ba inggegesa a pinakakalinian ka? Ya pidtalu nu malaikat sa kani Bugisen. Na ya inisumpat i Bugisen na tig nin, kaenggan aku sa mapia a lanitan, kaenggan aku sa mapia a palas. Na inipu nu malaikat su entu ba a taw a bugisen na iniawa nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su entu ba a sakit nin. Bali endu naawa nu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu sakit nu entu ba a bugisen, naawa su bugis nin, na inidsa pan nu malaikat sa kani sia, tig nin, "Ayyul mali ahabbu ilaik?" Ngin menem kanu mga tamuk i kalinian ka? Pinakakalinian ka? Na tig i Bugisen, sapi, unta, annaqa. Nia ku, tig nin, kalinian a matamuk ku, tig nin, na unta. Na inenggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su entu ba a nalinian nu bugisen antu, inenggan sekanin sa unta, a magingay a unta. Limu menem sa kani Tagupaw. Maitu bun ba i pidtalu nu malaikat sa kani Tagupaw, "Ayyu shay'in ahabbu ilaik?" Ngin ba i pinakakalinian ka? Na tig nin, kaenggan aku, tig nin, sa buk, ya nin mana na matu su mga buk ku sia sa kanu ulu. Ka andu maawa i nia ba, mana i pagkasika aku nu taw, tig i Tagupaw, ka-discriminate. Na inipu nu malaikat su entu ba a taw na inenggan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sekanin sa buk, mapia a buk. Maitu bun ba, ngin menem, tig nin, i pinakakalinian ka a matamuk ka? Na tig i Tagupaw, sapi. Na inenggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu namba a taw i nalinian nin antu a sapi a magingay. Maitu bun ba. Limu menem su malaikat sa kani Buta, su di makailay antu. Maitu bun ba i pidtalu nu malaikat sa kani Buta, "Ayyu shay'in ahabbu ilaik?" Ngin ba inggegesa a kalinian ka, kasuatan ka? Na ya pidtalu ni Buta na tig nin, makambalingan, tig nin, i kapegkailay ku, ka andu ku mailay su mga taw. Na inipu nu malaikat su mata nu entu ba a taw na nakambalingan su kapegkailay nin sa mapia. Na ngin menem, tig nin, i kalinian ka a matamuk ka? Tig u Buta, kambing. Na inenggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su tu ba a kalinian nin antu a kambing. Na, bilang nganu na namba su unta, endu su sapi, endu su kambing, a inenggay sa kanu namba a telu kataw na mimbuad, mimbuad. Angga jakabogan i kanian a kinagkarakel u unta, endu kinagkarakel u sapi, endu kinagkarakel nu kambing. Na, mimbalingan su malaikat sa kanian. Maitu mayaun paganayan anu bali, na si Abras, si Bugisen. Wera salamat pan na dikena sekanin bugisen. Mapiya den i tindeg'in a mama. Aden pan marakel ba a manga unta nin. Na su malaikat na namba su paras'in sa kanu kinatingguma nin sa kanu nauna antu a kinatingguma nin. Ngin i pidtaru nu malaikat, tig'in: رجل مسكين. قال رجل مسكين قد انقطعت بي الحبال، فلا بلاغ لي اليوم إلا بالله ثم بك. Miskinan aku bun a tig'in sa maya, tig u malaikat, nia man ba. Na da den katawan ku a ukit, asa ku pa sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mauli a sa ku sa leka, a makasampay aku sa pebpawangan ku. Ya nin maana na naibpedan sekanin na gastu sa kanu kapedlalakaw nin. Na ngin i inisumpat ni Bugisen a migkarakel-rakel i kanin a unta? Tig'in: الحقوق كثيرة. Dato tig'in. Atawa ka kuana tig'in na marakel ba tig'in i manga kawagiban. Ya nin maana di ku pambagetun. Ige ni ka saka bukur den a unta. الحقوق كثيرة. فقال الملك. Ya malapita, ya inisumpat u malak. Tig'in: كأني أعرفك. Mana tig'in katawan ku tig'in seka. Maya ba i pidtaru ni malaikat. Dikena ba tig'in seka su taw antu a bugisen, a iniawa nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i bugisen ka? Endu inenggan ka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa tamuk, a nakaukit migkarakel su unta, a inenggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa leka. Ya pidtaru ni Bugisen, na tig'in: إنما ورثت هذا عن كابر. Nia tig'in na nawarisan ku, tamuk ku nia na nawarisan ku nia sa kanu manga kalukesan ku. Maitu ba i inisumpat i Bugisen. Paganay, namba i inisumpat tu malaikat. Na, limemunem sa kani Tagupao. A namba bun na migkapia-pia i tindeg'in, ka inenggan Allah Subhanahu wa Ta'ala sa buk a mapia. Mi gogopo. Maitu bun ba i pidtaru nu malaikat, sa kanu pidtaru nin sa kani Bugisen. رجل مسكين, marubay. Naibpedan aku na ukit a kasampay ku gu sa kanu pebpawangan ku, ya tabia na kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala endu majawab seka. Na mangeni aku sa leka sa tabang sa ikasampay ku sa kanu pebpawangan ku. Na maitu bun ba i inisumpat i Tagupao sa kanu malaikat sa kanu inisumpat i Bugisen. Na maitu bun ba i pidtaru nu malaikat, na amaika tig'in ka pendalbut ka na imbalingan ka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu ngin i nakabpunan ka. Yuma nam sa kani mibpawang sa kani di makailay antu. Asa kun na migkapia-pia i kailay nin ka inimbalingan Allah Subhanahu wa Ta'ala su kailay nin. Na, رجل مسكين قد انقطعت لي الحبال فلا بلاغ لي اليوم إلا بالله ثم بك. Tig u malaikat. Da den sa maya, naibpedan aku na gastu sa kanu kapedlalakaw ku, da den katawan ku a ukit. Asa ku sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, endu majawab seka, ya tabia na sakamanan. Na pangeni aku sa leka sa tabang sa isampay ku sa kanu pebpawangan. Na ngin i pidtaru ni A'ma, su di makailay antu? Tig'in: قد كنت أعمى فرد الله إلي بصري. Na aden aku tig'in sa di makailay na inimbalingan Allah Subhanahu wa Ta'ala su kapagkailay ku. فوالله، فخذ ما شئت, tig i A'ma. Kua ka den san ngin i kahanda nengka, kua ka sa kanu manga kambing ku anan. Ini sa laki nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. ودع ما شئت. Itabun ka bun i di makahandan ka itabun ka. Minggali sa dauraya. Kua ka den san i kalinian ka pegkua. Pila ka masabur, kua ka den san. Na. Na ngin i pidtaru nu malaikat sa kani A'ma, sa kanu sumpat'in antu, inenggay nin? أمسك في مالك، إنما قد ابتليتم، ورضي الله عنك وسخط عن صاحبيك. Kuwa ka amayka i tamuk nengka nan, ka saban-sabal na binatayu kanu bu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nasuwatan ka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu kinapanguliman ka kanu inisali gi seka, na nalipungetan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su dua kataw a tagapeda nengka. Ya'ni mana si Abras, si Bugisen, nandu si Tagupau, na inimbalingan. Nganu tamuk i ben tu a migkadakel a unta, iniawa nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nganu tamuk i ben tu a sapi kani Tagupau, na iniawa nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inimbalingan ibun sa kanu ngani-ngani na kanu kaaden nian. Ya'ni mana na mimbalingan a bugisen, mimbalingan a tagupau su dua kataw antu. Na kuan tanu, payan tanu sa pangagi, i nganin i makuwa tanu a pangagi kanu nia a tudtulan. Timundug sa kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Pamanudtul ka sa kanilan ya Muhammad su manga tudtulan ka andu silan ka aden na pamikilan. Muatan su manga pamikilan. Su Allah Subhanahu wa Ta'ala na magkahanda nin i batayun nin i ulipen nin, na batayun nin. Sa apia ngin i paas na kabatayu nin sa kanu ulipen nin. Sa apia ndaw maaden su ulipen nin na batayun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, amayka magkahanda nin. Nandu apia ngin a ukit a kabatayu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu ukit nin. Liyuqima alaina al-hujjah. Ka andu di tanu makadawa. Andu di tanu makadawa sa kanu gay a mauli sa kanu panun antu kapedtalu tanu maya a ma'na. Na di tiya tanu, uged na di katawan i nganin i pantag a namba pedtalun tanu mana a ma'na. Intu na di tiya tanu. Aden tig nia sunnah kauniyah, i kabatayu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu manusia. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kadtalu nu Allah Ta'ala, sekanin ba na binaluy nin su pedtalun a kapatay, binaluy nin su pedtalun a uyag-uyag. Liyabluwakum. Endu kanu nin ma-training, endu kanu nin ma-test, ma-exam. Ayyukum ahsanu amala, ka endu mailay i entayn sa kani pinakamapia i galebek nin. Nia ba batayu, nia ba dunia nia na dar imtihan. Tig a basa Arab, na lugal inia a petesan. Ika isa, ika dua a makuwa tanu a pangagi, na su test, su batayu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, qad yakunu bisy-syarri wa qad yakunu bil khair. Pamatayun tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ya ukit nin sa mapait atawa ka ya ukit nin sa mamis. Su entu ba a tudtulan na dua timan. Nia ba dua timan i naukit ian. Naukit ian i mapait, kapaganayan na manga bugisen silan, pisek, nandu tagupau. Tu na di kalinian nu ginawa ka tawan a mapasang. Di kasuwatan u ginawa nin. Na bali inimbalingan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, inenggan silan sa kanu galinian nilan. Binatayu sa kanu dua timan ba a ukit. I kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa nablukum bisy-syarri wal khairi fitnah." Pamatayun nami sekanu tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ya ukit nami sa mamis, atawa ka ya ukit nami sa mapait. Aden antu na ya ukit u Allah Subhanahu wa Ta'ala i batayun nin sa lekitanu sa enggan tanu nin sa kanu nganin a galinian tanu. Ya nin upaman, na aden antu na galinian ku i makatraka ku sa mapia, na inggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala intu ba. Na intu bil ata'. Enggan tanu nin sa tu ba na batayu. Na aden antu na batayun aku nin sa bil man'a. Di nin inggay su nganin a galinian ku i pendua ku sa lekanin. Upaman mai pendua ku sa galinian ku sa makatrak sa mapia, na di pan ibagenggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Batayu bun intu ba. Intu bil man'a. Di pan ibagenggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa leka. Na ped pan a makuwa tanu a guna sa kanu antu a tudtulan. Na alal muslimil aqil, su taw a muslim a mapia i kapagakal nin, na bebenan nin i pusung u manga taw a manga malubay. Di nin pakababawanan su manga taw a manga malubay atawa ka manga miskinan. Di makapangaden sa kadtalu a aden antu na mayupatin i pamusungan u taw antu a malubay atawa ka miskinan atawa ka aden manga kanin a katilan sia sa kanu kapagkailay taw na manusia. Ka andu di magedam intu ba a manga taw i ma-discriminate sia. Ya'ni ma'na na pangagian tanu sia i kasusuporta atawa ka kapamakayun. Apia i nipas u paganin ka na di ka pakabawan. Na. So, ped pan a makua tanu a pangagi sa kanu entu a tudtulan na su Muslim a talutup i kabagislam nin na magsipat nin i pidtalu a kapia na kapagadat sia sa kanu kadtalu, labi-labi den sia sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endu talu na kua, i maitu ba. Mu sa kanu kinadtalu nu malaikat antu sa qad inqata'at liyal hibalu fala balagha liyal yawma illa billahi thumma bika. Da den sa makatawan ku a ukit, tig u malaikat, ya tabia ukit sa ku sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mauli santu na seka. Iniuna nin su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya nin mana, nia a manga ukit na di maaden su kadtalu tanu sa aden antu na maaden a shirk. Maaden, makatumpuk su manusia sa kanu kapagagaga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina sia sa kanu kasabenalin, langun a manga problema anan na ya lun itu ba minur, ya lun sin bu ba su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikena su manusia su kasabenalin. Ugaid na iniukit nin sa kanu manusia. Aden ba i manga madtalu nu manusia, u dikena sabap seka na di manggula intu, atawa ka u dikena sabap seka na di ma-solve i problema. Na namba na sekitanu, sekitanu a manga Muslim, i maaden sa lekitanu i adat sia sa kanu kadtalu tanu, kagina itu mana na aden manga konektado lun sa pidtalu a kasakutu. Maitu ba sa kadtalu nu malaikat antu, da den sa makatawan ku a ukit a kasampay ku sa kanu pedtamanan ku, ya tabia sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mauli santu na seka. Ya nin mana, papagsabapen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i manusia sia sa kanu kapag-solve sa kanu manga problema. Na ped pan a makua tanu a pangagi na su tau, su manusia, ka amaika magkahanda nin i mapalayun salkanin i limu a inilimu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, manaut matiwalu atawa ka mapayag masulen a limu a inilimu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amaika magkahandan ka i mapalayun sekanin na alaika bish-shukr. Sukur ka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu namba a limu. I kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa idh ta'adhdhana rabbukum la'in shakartum la'azidannakum." Pinasabutan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, pinasabutan nu kadnan nu, amaika edsukur kanu sa kanu limu nin, la'azidannakum. Na jisin umanan ku i limu ba antu. Dan amaika kapiran su limu, ya nin mana na aden a katinggu masu kita a manga limu din ka i kasuatan, katingga masu manaut kiri na dikena me galinian ku. Na entu ba, la'in kafartum. Pagkapiran ka su limu a inenggan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna 'adhabi lashadid, tig Allah Subhanahu wa Ta'ala, na su siksa ku, tig Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mapasang. Na ped sa kanu palas a kasukur sa kanu limu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na mapanudtul ka sia sa kanu entain i tau a kasaligan ka. Upama nin amaika nakakua ka sa truck, mapia a truck, limud ka su manga pakat nengka, su manga pagali nengka, pinanudtulan ka su nia a limu, sa ya nengka unantu kapamanudtul na dikena ibpamasaya nengka kanilan. Uway, aden antu na maitu sa kanu ragaragan ka, di ka pakakua sa truck. Na dikena, dikena maitu, ka ya nengka tu kapamanudtul sa kanilan na ibagilay nengka su tanda, palas nu limu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aden antu na ibegay nengka upama nin i kanasisita tu, su nia a limu sa lekitanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na mausal. Maitu ba i ukit sa kanu kapamanudtul lun sia sa kanu ngin i inilimu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sia sa kanu ka inganin. Ugaid na dikena langun, kagina pimbitiala nu Qur'an i upama nin ka aden manga limu a nasisita dili pamanudtul, kagina sabap sa kanu aden manga tamipu, sabap sa kanu entu ba a limu a na katinggu masu ka na tipun ka nu salakaw a tau, na ya inisugu nu agama tanu a agama Islam na dili pamanudtulen, kitman. Sikritu su entu ba a manga limu, mana su kinataginep nu Yusuf alaihis salam sa pinanudtul nin kani ama nin, ina kes kanin sa 11 a bituun, na ya pidtalu ni ama nin, tig nin, di ka, tig nin, mamanudtul di napa, ka tipun ka nu manga suled nengka. Na maitu ba i upama nin. Maitu ba i upama nin, kapamanudtul lun sa kanu limu a inenggay, na limu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. بارك الله لي ولكم ولسائر المسلمين، وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، واستغفروه إنه